Palu aṉangu winki mulapa pitjangi Jesulakutu, panya tjana Godaku tjukurpa kulintjikitja mukuringangi. Kaya aṉangu kutjupa tjuṯa pikatjara pitjangi, ka paluṟu tjananya palyaṟunguningi. Ka nyara palula maḻangka Jesulu watjaṉu palumpa nintintja tjuṯangka, "Wanyula nyarangka ma-itipiri munula pakuwiyariwa." Munuya pautangka tatiṟa ma-itipiringu uṟu panya Galileela. Ka aṉangu winkingku nyangu Jesunya ankunyangka munuya palunya para-waṉaningi uṟu kantilypa waṟaṟa. Ka Jesulu nyangu aṉangu nyanga tjuṯangku waṉannyangka, munu paluṟu puḻkaṟa ngaḻṯuringu, panya tjana tjiipi tjuṯa puṟunytju waṉannyangka tjapata wiyangka. Ka Jesulu tjanala tjakultjunangi tjukurpa tjuṯa mulapa, munu palulanguṟu Jesunya palumpa panya nintintja tjuṯatjara anu apukutu pakuwiyaringkunytjikitja, panya paluṟu paku puḻka mulapa. Kaya aṉangu tjuṯangku palunya piṟuku waṉaṉu, ka ma-mungartjirinyangka nintintja tjuṯangku kuliningi aṉangu nyanga tjuṯa paḻtjatjiratjarinyangka nganalu tjananya mai ungkuku ngalkuntjaku. Ka Jesulu watjaṉu Philipala, "Yaaltjingkala mai payamilalku nyanga aṉangu tjuṯangku ngalkuntjaku?" Palu Jesulu Philipanya ngunti tjapiningi palunya nintintjikitjangku. Panya Jesulu ngaṉmanytju kulinu yaaltji-yaaltjingku aṉangu tjuṯa paḻtjantjikitjangku. Ka Philipalu watjaṉu Jesula, "Nganaṉa payamilantja wiyaṯu mai nyanga aṉangu winkingku ngalkuntjaku." Ka nintintja kutjupa pitjangu Jesulakutu munu watjaṉu, "Nyangatja nguwanpa mungartjirinyi, iyala tjananya aṉangu nyanga tjuṯa, kaya ankula mai payamilaṟa ngalkula ngura nyanga ilatjangka." Ka Jesulu watjaṉu, "Tjana ankunytja wiya, nyura tjananya uwa mai ngalkuntjaku." Ka Andrew-nya pitjangu Jesulakutu munu watjaṉu, "Nyangatja-maṉṯul tjitji nyiṯayirangku kanyini, nyuma maṉkur kutjara munu antipina kutjara kuḻu." Ka Jesulu watjaṉu palumpa nintintja tjuṯangka, "Aṉangu pala tjuṯa nyinatjura mantangka." Ka wati tjuṯa mulapa nampa 5,000 minyma tjuṯa tjitji tjuṯa kuḻukuḻu nyinangi. Ka Jesulu mantjinu mai antipina kuḻu munu Godala tjapinu. Munu palulanguṟu ungu mai munu antipina palumpa nintintja tjuṯa, kaya para-ungangi aṉangu tjuṯa. Panya Jesulu palyaṉu mai tjuṯaringkunytjaku aṉangu tjuṯa paḻtjantjikitjangku. Kaya uwankarangku ngalkula tjara paḻtjaringkula winkiṯu wantingu. Ka Jesulu watjaṉu palumpa nintintja tjuṯangka, "Mai wantinytja tjuṯaya mantjiṟa pitingka tjura." Kaya mantjiṟa piti 12-ngka tjaalyngaṟatjunu. Kaya aṉangu uwankarangku nyangu Jesulu ayinayiningku mai tjuṯannyangka. Munuya watjaṉu, "Mulapa nyangatja Wankaṟunkupainya panya Godalu kalkuṉu iyantjikitjangku ngura uwankaraku."